Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ di Montréal, Montréal Nord, deg umkan-agi anda yettilin-d akken neqqar tifaskiwin n tẓuri, Festival des Arts, ama d tiẓuriwin icudden ɣer uẓawan, icudden ɣer tsekla, d wayen nniḍen. Akka, saki tella-d l'Écomusée de l'Algérie, i wakken ad d-isfeggen akka yakk ayen yellan d taẓuri, ayen yellan yakk di tigmi n tmurt. Nruḥ ad t-id-nwali s telqayt, u ad nwali d wigad i yellan deg usuddes-ines, ad ɣ-t-id-sfehmen. Nous avons organisé cet événement qui est un avant-goût, un aperçu de ce que vous aurez plus tard, parce que nous n'avons pas encore de local, nous en cherchons un, et j'espère bien, nous avons beaucoup d'espoir d'en avoir un. Donc c'est un aperçu qu'on vous donne ici, c'est pour ça qu'on l'appelle le musée éphémère, ou on peut l'appeler aussi le petit écomusée, en attendant le prochain. Voilà, je vous souhaite une belle visite, et puis à bientôt. Azul. Voilà, Linda, est-ce que vous pouvez nous raconter un peu sur cette initiative-là ? D'abord, c'est quoi, écomusée ? Oui, alors oui, c'est ça. Donc, la différence entre un écomusée et un musée, c'est que l'écomusée, lui, au lieu de se contenter de sauvegarder, de présenter des objets culturels ou des artefacts, on appelle ça artefacts, il fait participer les citoyens. C'est-à-dire que c'est un aller-retour, c'est interactif. Les citoyens ne sont pas juste des visiteurs à observer, regarder. Ils participent aux activités, ils proposent des activités et l'écomusée leur offre, par le moyen d'activités de médiation culturelle, donc il leur offre les possibilités donc d'interagir, de se rapprocher de leur patrimoine algérien, parce qu'il faut dire que ce que nous voulons faire, c'est pas juste pour la communauté algérienne, oui, c'est vrai, mais il faut pas oublier les jeunes, les jeunes algéro-canadiens qui, eux, ont rompu les amarres, si vous voulez, avec le passé de leurs parents, avec leurs ancêtres, avec le patrimoine algérien qui se trouve en Algérie. Alors, ils sont nés ici la plupart du temps, ils ne savent pas grand-chose de l'Algérie. Alors nous, ce qu'on veut, notre cible première, ce sont les jeunes algéro-canadiens, pour qu'ils retrouvent leurs racines. Parce qu'un arbre qui n'a pas de racines ou qui a des racines peu profondes, il s'étiole. Alors nous, ce que nous voulons, c'est justement les enraciner dans ce patrimoine, en revivifiant notre passé, notre histoire ici, et pour qu'ils soient fiers, pour qu'ils poussent de façon épanouie, qu'ils ne tombent pas dans la drogue ou dans la délinquance, mais qu'ils soient fiers de leurs racines et qu'ils s'intègrent dans la société d'accueil avec fierté. Et voilà. Nilda, les trois lettres éco, ça nous rappelle écosystème. Oui. C'est comment, c'est-à-dire, c'est lié à l'écologie, Tu as raison, c'est que écomusée, ça veut dire le musée dans son environnement, hein, dans son écologie, si tu veux. D'accord. Voilà. C'est-à-dire les citoyens, le public. D'accord, voilà. C'est ça, c'est dans ce sens-là. On n'est pas en vase clos comme les musées traditionnels. Ok. Nilda, vous-même, vous êtes apparemment peintre, artiste, hein, c'est ça ? Oui, c'est vrai, c'est vrai. Vous avez vos tableaux ici ? Pardon ? Non, je n'ai pas de tableau ici. Ah, d'accord. Parce qu'on n'a pas exposé de tableau vraiment. D'accord. Ce sont plus des artefacts, comme je disais, Les artefacts. les objets patrimoniaux. C'est ça. D'accord. Merci beaucoup, Nilda. Je vous en prie. Au revoir. Atan tura mi d-nesla i Massa Nilda Aktuf, tessefhem-d timsal-agi s tefransist, u aql-i d tama n Massa Karima Waẓar, nettat déjà axeddim-is deg wayen icudden akk ɣer yisalayen, les musées. Donc Karima, Nilda tessefhem-d d acu-t l'écomusée. S imeslayen-im s teqbaylit, a wi yufan ad d-tiniḍ ugar ɣef annect-agi. Ihi ad d-nini écomusée d asalay am isalayen nniḍen, d acu asalay-agi d win yeqerben s waṭas ɣer yimdanen yellan deg tmetti. Anamek-ines d asalay ara d-yawin akk tiɣawsiwin, ama d ijeqduren, ama d llebsa, ama d ayen ireqqmen akk deg tmetti, maca yessawal i yimezdaɣ, yessawal i yimdanen n tmetti-agi, i wakken d nutni ara d-yasen ad d-mmeslayen ɣef wayen i d-nebɣa. D wagi i d amgired yellan gar usalay akken i t-nessen d usalay-agi umi nessawal l'écomusée. Tiɣawsiwin akk i d-ttawin akka d imdanen i d-ttawin, ah? Tigi akka dagi d nekkni ayen i nesɛa, tarbaɛt-agi d-nejmaɛen akka ɣef usalay-agi imi iswi-nneɣ d aslali n usalay-agi deg temdint n Montréal. D ayen nesɛa d wayen sɛan imeddukal-nneɣ yebɣan ad ɛiwnen deg-s. Maca ih, d imdanen zemren ad ten-id-awin, ad nwali ilaq send ad t-nger ar usalay, ilaq ad nẓer ansi d-kkan. Ilaq ad nwali assaɣ-nsen akk tmetti-agi. Ilaq ad iban d taɣawsa i yettwaxedmen deg tmetti-agi, yerna i d-ilulen seg-s i yettwaxedmen s, amek ara d-nini, s tinumak neɣ s leqdic, s lxedma n zik-nni. Akken i iqeddcen widak yellan ama d lfeṭṭa, ama d llebsa, ama d lexyaḍa, ilaq ad tili teqqen ɣer leɛwayed-nneɣ, teqqen ɣer wansayen-nneɣ. D ayagi i ilaq ad t-id-neṭṭef deg-s. Lukan tura ad truḥem ad tdewwarem ad tḥebsem kra deg-s, ad twalim. Nferq-iten, nferq iselsa iman-nsen, nferq afexxar, adeqqi iman-is, u nemmeslay-d ansi d-kkan. D acu n yiswi-nneɣ a wi yufan, akk timnaḍin n tmurt n Lezzayer, yal yiwet acu d-tefka, acuɣer? Ad nwali acu d imgarden, maca ad d-nessufeɣ daɣen d acu d-nnan. Ad nwali taderra-nsent ma yella yiwet. Yerna nebɣa ala dɣa ayen yerzan ilmeẓyen. Nebɣa ilmeẓyen ilulen dagi deg Montréal, ilmeẓyen yeddren i d-meqqren dagi, ad walin ansi d-kkan, ad walin d acu i d-mazal deg tmetti-nneɣ. Ad walin mačči d ulac. Mačči rewlen-d imawlan-nsen axaṭer ur sɛin ara. Ɣas nusa-d ar da, aṭas i d-newwi seg imezwura-nneɣ, d ayagi nessawel-as deg usalay-agi, acu d-neqqar, neqqar-d nebɣa ad nesla asalay-agi i wakken arraw-nneɣ ad ferḥen s wansi d-kkan, u ad ǧǧuǧgen akken iwata deg tmetti-agi ɣer d-usan-agi d tamaynut. D ayagi d iswi-nneɣ, d ayagi nḥebbeb. Tanemmirt a Karima. Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses, en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union est pour moi une seconde famille, un personnel très accueillant et très professionnel. Grâce à la formation de Trait d'Union, j'ai réussi à ouvrir ma boulangerie ici à Montréal. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union de votre réussite, une meilleure façon d'avancer. Tura atan mlaleɣ d Mass Utas Muxtar, d aɛeggal n tekti-agi Écomusée. Donc, Monsieur Utas Muxtar, vous allez nous dire un peu comment l'idée de mettre en place cette initiative de Écomusée d'Algérie a pris naissance. Ben, la première idée, c'est un monsieur Reda Brixi. C'est lui le premier, il est muséologue, il est anthropologue aussi, il fait de l'anthropologie, et c'est lui qui a lancé cette idée. Et on est parti de l'idée de écomusée et non pas un musée. C'est-à-dire, c'est un musée défini par la communauté, par les gens de la communauté. D'où le mot éco. Éco, c'est l'écologie, donc, l'écologie et la coopération de la communauté. D'accord. Faire écho. Pour faire écho. Écosystème. Mais à la base, c'est communauté, une décision communautaire. D'accord. Par exemple, vous allez trouver un écomusée du soulier tunisien. D'accord. On peut trouver un écomusée de la babouche marocaine. D'accord. Où on va essayer de faire l'historique, de reproduire l'historique de la babouche marocaine. Très bien. Comme en Algérie, on peut avoir. Nous, on a décidé un écomusée, mais pour la communauté algérienne qui se trouve au Canada et au Québec, principalement au Québec. Et cette communauté, cet écomusée, c'est un archivage de la mémoire de la culture algérienne. Très bien. Dans toute sa diversité. Absolument. Dans toute sa diversité, de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud, peu importe. Ouais. On est apolitique, on s'occupe que de conservation de la mémoire algérienne. Alors, quand on parle de mémoire, on peut reculer au quatrième siècle après Jésus-Christ, au temps de Saint Augustin, jusqu'à aujourd'hui, où on peut aller plus loin. Même avant Saint Augustin. Absolument, même avant Saint Augustin, l'éventail chronologique, il est immense. Mais pour nous, c'est aussi Parce qu'avant Saint Augustin, il y a Massinissa, Jugurtha, Juba, Juba deux, Ptolémée, et cetera. Ouais. Mais notre but, c'est de ne pas faire oublier la culture algérienne à nos enfants. Voilà. C'est ça le but principal de notre association. C'est de leur garder une mémoire. Qu'est-ce que c'est qu'un burnous ? Il y a des enfants qui ne savent même pas de quoi il s'agit. Ouais. Et ça, c'est notre but de les. Tout à fait. C'est un but plus pédagogique que autre chose. Très bien. C'est un but vraiment pédagogique. On n'est pas là pour faire la promotion d'un produit ou d'une culture, d'une musique ou d'une robe. On est là pour montrer aux enfants que ça existe en Algérie. Il faut leur montrer la différence. C'est ça le but. Le but est vraiment pédagogique. Merci beaucoup, Mokhtar. Pas de quoi. Asma, kemmini tura atan tewweḍ lmeɣrub-nwen, tgem-d ayen akka timlilit-agi, awi-d ukan ad d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inem. Alors, azul fell-awen akken ma tellam akkit, akken i twalam, akken i wen-d-nniɣ yakan, aql-aɣ nettheyyi-d bac ad nexdem un écomusée i Lezzayer, anda d-nawi akkit Tiɣawsiwin. Tiɣawsiwin neɣ akkit. Ama d llebsa, ama d llebsa, ama d iqbac i qqaren at Tizi, aṣḥab Bgayet neɣ leqlul akken i qqaren anda nniḍen, alma d ayen i tettzeyyis uci tecbiḥent lxalat, alma d la musique, alma d les livres, alma d ayen i d-iwwi akkit le patrimoine algérien, tous les matériaux anda i llan, qui fait revivre la culture-nneɣ, surtout surtout i warraw-nneɣ ad ẓren, ad ḥulfun d acu-ten, d acu i nesɛa, amek i d-kkren imezwura-nneɣ, ɣef wacu i d-kkren. Akka i tettwaliḍ, d ayini aql-ik tettwaliḍ la richesse, c'est par thème en fait. Yella wayen i ixeddmen seksu, amek i xeddmen seksu, kma tebdun deg usmid alma yefruri d seksu. Tama-yi tura, bac akken ad nefhem d acu yellan yakk. Alors, wagi yakk d iqbucen yakk. Ayini d iqbucen n waman. N waman. N waman, d ayini d tifzayin i lmerqa daɣen. I lmerqa, d'accord. Wayini d nnḥas, am imehrazen n nnḥas, yellan akk Lezzayer, yellan nnḥas d usɣar. Wayini ulac win ur d-yecfin ara deg la génération-nneɣ. Zik sseww ayen zik-nni d makla, zik sseḥmayen. D ayen akka tettwaliḍ, wayi d agla n seksu. Ah, d tixdun n seksu, n nnḥas, ok. Nnḥas, atan. Ah, d'accord. Dagi ttfuɣen seksu zik, ha? Wayi d lmeḥbes, wayi yusa-d si Tlemsan, wayi d agla ɣur-s dans le 19ème siècle, wayi. Ok, deuxième, ok. Wayi-nni daɣen d agla n Tlemsan, ça date de longtemps. Ok. Akka i tettwaliḍ d ayini tiqendyar-a yakk. Taqendurt, tzemreḍ ad tfehmeḍ d acu-t. Wayi d Icawiyen. Icawiyen, ok. Wayi-nni d agla Icawiyen daɣen, un autre modèle. Icawiyen, ok. Tayi d taqeccabit Icawiyen. Icawiyen, taqeccabit tayi Icawiyen. D akken tettwalim les modèles n tqendyar i yellan akk, ama d Leqbayel, ama d agla n Wehran. Wah, ok. Taqeccabit n Um Lbwaqi. Ah, tagi n Um Lbwaqi. Tcuba abeṛnus n Leqbayel, ha? Tcuba abeṛnus n Leqbayel. Ah oui, d'accord. Tayi d taqendurt n Leqbayel. Zik-nni, lejdud-nneɣ, tijaddatin-nneɣ ttlusunt akka. La génération n tura, atan modernisent, rran-t-id s lmodèle d ajdid, mi yuɣal d wayen n zik-nni. Ok. D ayen i tettwaliḍ, Ok, d iḍellaɛen. Iqecwalen. Iqecwalen. Lemṭella. Wow. Ok. D ayen i yellan zik-nni. Wayi d agla les Touaregs. D ayen i tettwalim d ayeddid. D ayeddid, ah. Wayini ad yesɛu fell-as kter n 100 sna. D agla n jida-s n Ɛli Kicu, l'artiste-nneɣ qui s'occupe akk de l'histoire. Nekki laṣel-iw mačči d Sidi Ɛic. Laṣel-iw n udrar, laṣel-iw n Tewrirt n Tizi Ɛidel. Nettaṣel deg Sidi Ɛic. Tizi Ɛidel, anda akka i d-tezga? Tawrirt n Tizi Ɛidel, Tizi Ɛidel attan deg Uqbu, akkin i wasif. Mais tzedɣeḍ di Sidi Ɛic? Nettaṣel deg Sidi Ɛic. D'accord. Wayini d service n ttay. Akka i tettwalim d nnḥas, wa yusa-d deg Qsenṭina, deg la maison artisanale n Qsenṭina. Qsenṭina. Yettwaxdem s ufus. Wayini mačči d agla-s, wayi d agla-s, ha-t-aya. Ah, d'accord. C'est un ensemble, i d-yettwaxedmen deg la maison artisanale n Qsenṭina. Qsenṭina. Wa yakk d nnḥas, wa yusa-d deg Tlemsan, wa yusa-d deg Alger, Lezzayer, wala yiwen ansi i d-yusa, widi usan-d... Tanemmirt, ad nruḥ ar tama-ihin nniḍen. D aya kan tettwaliḍ les livres, wayi Mohamed Issiakhem. Mohamed Issiakhem. Wayi d livre, wayi il est très important, livre-agi. Berbères. D axxam n Leqbayel. Ad teẓreḍ amek i ttwaxedmen yixxamen n Leqbayel. Oui. Ha-t-aya. C'est un livre anda, que je trouve vraiment magnifique. Oui. Ikufiyen. Ça relate amek i yella uxxam n Leqbayel zik-nni. Malheureusement qu'on n'a pas préservé. Oui. Tayini, la photo, la ville d'Alger. Newwi-tt-id ass-a-yini, nsers-itt daya. Tayini. Oui, waki c'est des plaques, c'est lluḥa, zik-nni ɣer-s deg Lqur'an. Tayini, ad d-fduɣ tayini. Tayini d agla n baba-s n Krim Ubuɛu. Attan mazal akk lektiba-ines fell-as. Tayi d agla n Murtaḍa Zaburi. Oui. Murtaḍa atan d ayzaf-iw. Il va l'expliquer. Oui. Ad ihḍer, ad k-d-yini si d-tekka telwiḥt-ayi, si d-tekka. Oh, la plume-ayi-nni, rrica-ines. Murtaḍa Zaburi, twalam-t-id, acḥal n tikkal, TQ5. Murtaḍa, tu fais partie de l'organisation. Ça serait bien de nous expliquer plus sur cette plaque. Ben, écoute, ça, c'est à mon père. Oui. C'est l'ancien stylo. L'ancien stylo, hein. Ordinateur. Donc, c'est avec le, c'est ça, avec l'encre et plonge ça dans l'encre. Lui, il écrit, mais ça, tu as le couleur vers le marron, c'est parce qu'ils utilisaient le safran et ils brûlaient de la laine. Ils brûlaient de la laine pour faire de l'encre. C'est les Zaouïas qui faisaient ça. Alors, tu vois ce qui est commun entre celles-là, ouais, c'est la Tidjania. Tidjania, ok. Tidjania, elle couvre jusqu'au Nigeria. Oui, dans le sud, oui, subsaharien. Elle couvre, elle existe en Palestine, elle fait 300 millions de membres. Ah, ouais. Mais son siège est à Laghouat. Très bien. Mais il y a plein de confréries, il y a la Qadiria, il y a, comment ça s'appelle, Chadhoulia, qui est vers la Kabylie. Tarahmanit aussi. La Rahmania, la Chadhoulia, c'est la même chose. Ouais. Chadhouli, c'était le cheikh, ah, d'accord, qui a fondé la Rahmania. Ouais. Merci, t'as... Côté la musique, musical. Akken i tettwalim, abendir. Abendayer, wayini. Abendayer. D agla n Tlemsan. Ok. Amek i t-xeddmen. Oui. Wayini d agla n Batna. Batna, ok. Wiyi d ifassen n warraw-iw i yellan d ayexmar s lḥenni, décorer. Oui. Oui. Wayini ṭṭbel. Ok, وش اسمه؟ الطبل، لا. نسيت. D agla n Buseɛdiwen i tuɣal. Buseɛda. Pratiquement d agla n Lezzayer akk. Ok. Wayini d nnay. Nnay. Ǧelfa, yak ad taf Ǧelfa. Wayini, Ṣṣeḥra surtout. Wayini d ṛṛebbab. Ṛṛebbab d agla n Ṣṣeḥra. D Ṣṣeḥra. Ok, d acu d agla a Asma? Wayi d ṭṭar, d agla n Lezzayer. Lezzayer, ok. Donc, akka. Ouais. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen, en plus de tout ça, nexdem une exposition de toile. De toile. La maison culturelle de Montréal-Nord, attan dayi sur le boulevard Rolland, 12004, boulevard Rolland. L'expo, elle est là du 26 mai jusqu'au 1er juin. Monique va en avoir encore d'autres objets qui ont été exposés et des toiles aussi de d'autres patrimoines, de d'autres objets. Tanemmirt a Asma. Tanemmirt i kečč, a Rachid. Allez. Donc, iswi n Écomusée de l'Algérie-agi i d-yellan ass-agi di Montréal-Nord, d akken ad d-sbeggen tigemmi n Lezzayer, yeɛni yellan di tgemmi, le patrimoine. Bonjour. Je me présente encore. Mon nom est Nassira Adem. Je vais raconter le conte de la vache des orphelins et vous comprendrez aisément que je vais le lire en français, car le français est la langue commune entre nous et notre société d'accueil. Donc c'est une langue qui permet la cohésion et l'inclusion de tous. Mais où va toute la nourriture que je te prépare ? Je ne comprends pas. Regarde ton frère, regarde ta sœur. Ils grandissent. Alors demain, tu vas aller jouer avec eux pour découvrir quelle nourriture miracle ils prennent avant de rentrer à la maison. C'est magnifique comme événement. C'est magnifique, vraiment magnifique. Et croyez-moi, avant de faire connaître tout ça aux autres, aux autres peuples, ben, je pense qu'il est temps pour les Algériens de découvrir tout ça et de se connaître. Donc je reviens à ce fameux conte. On a toujours entendu ça depuis qu'on était petit. Tafunast Igujilen. Donc, la vache des orphelins. Et bien sûr que l'Algérie d'aujourd'hui, elle est vraiment la vache des orphelins. Mais non, c'est la vache de la mafia. Vraiment, et ça s'applique. Et donc, Tafunast Igujilen, donc, ce que vous venez de raconter, ce conte, c'est sûr qu'il a une morale. Mais dans le conte que vous venez de raconter, c'est magnifique. C'est une vache qui est là pour nourrir le monde. Et si tu l'élimines, le monde va crever. Donc c'est comme, mon Dieu, une espèce rare, utile, même fondamentale et déterminante pour la continuité de la vie. Mais dans l'histoire que vous avez racontée, on a tué la vache. Moi, j'ai jamais cru qu'on avait tué la vache, parce que la vache, j'ai compris qu'il fallait qu'elle soit là. Il fallait qu'elle soit là, cette vache, pour qu'on s'en serve. Et là, j'aimerais bien que vous expliquiez le fait qu'on l'ait tuée. C'était à l'opposé de ce que j'avais connu, moi, dans mon enfance. Merci. Alors, j'ai dit que j'avais adapté le conte de ce livre-là. Alors, qui a été, donc c'est monsieur, comme je l'ai déjà dit, Leo Frobenius qui a fait la cueillette. Alors, ce livre-là, il y en a quatre tomes. Il y a quatre tomes. Donc, moi, j'ai pris le tome 3, le fabuleux. Mais dans ce livre-là, la vache est tuée. Mais il y a d'autres versions. Comme je l'ai dit au départ, c'est une histoire qui est racontée dans toute l'Afrique. Et la symbolique, c'est ce qu'a dit Jamila, évidemment, la vache nourricière, nourricière. Donc quelque chose qui nous servirait à vivre. Et c'est sûr qu'il y a de la morale dans tous les contes. Vous savez, moi, quand j'étais petite, c'est avec ça qu'on m'a élevée. On m'a jamais mis au piquet. On m'a dit, assieds-toi, on va te raconter un conte. Et on voit là donc le bien, le mal, être gentil, être méchant, et cetera. Donc c'est, je répète, c'est une version de la vache des orphelins. Merci. Ad ferseɣ tagnit ad d-twalim Ḥuriya Buɛya, d iɣ d-iruḥen si Fransa, acku tessewǧad yiwen n usarag s wazal-is ad d-yilin ass n ssebt 4 yunyu i d-itteddun, akka i tettwalim lafic-agi tura. Yella tittiɛad ad d-twalim, ad d-tehḍer ɣef udlis-ines, le caroubier d'Azfun. Twalam-tt-id yakan di TQ5, attan tura di Montréal, truḥ-d i wakken ad teḥḍer i le musée-agi, l'écomusée d'Algérie. Nruḥ ad s-nefk ameslay, netta d mmi-s n Uẓfun, dagi yettidir d acḥal aya. Twalam-t-id yakan, wagi d Muḥend, ad zwireɣ si Muḥend, azul a Muḥend. Azul, azul fell-awen akk. A Muḥend, twalaḍ ferḥeɣ mi ẓriɣ yelli-s n tmurt-ik da? Wellah ar tesmektay-d tamurt, wellah ar iḍelli-nni nesɛedda yiwet teswiɛt akken lwaḥid, wellah ar d-wwḍen imeṭṭawen-agi dinna, ssaɛa akken i d-safi acḥal-agi, 43 sna-agi ur nruḥ ar Uẓfun, ala. Ala. Tesmektay-d tiqdimin. Amzun truḥeḍ ɣer Uẓfun tuɣaleḍ-d. Amzun, qrib, qrib yeɛni kan. Ḥuriya, tesewjaḍ asarag-inem, la conférence, ass n ssebt? Oui, donc le, Le 4 juin, on se revoit. Ass n ssebt 4 yunyu, ad twalim l'affiche, ruḥ, ad tt-twalim, ruḥ, kemmel a Ḥuriya. D'accord, donc le 4 juin, on se retrouve. Et effectivement, hier, on a une petite réunion familiale et amicale. Et Mohamed, qui est d'Azeffoun, qui n'est pas venu depuis combien de temps ? Qui n'est pas... 43 ans. 43 ans. Waouh. On s'est retrouvés, c'était très, très... Il y a eu beaucoup d'émotions. Nos familles se connaissent depuis de longues, longues dates. Ça fait un énorme plaisir d'être à Montréal. Semḥet-iyi parce que ur zmireɣ ara ad hedreɣ s teqbaylit. Maɛlic, maɛlic, hḍer s tefransist. Mais je suis très contente d'être à Montréal. L'accueil qui m'a été réservé par toutes les personnes de Montréal est extraordinaire. On a aussi reçu, et tu le sais bien, on a reçu un couple des États-Unis qui est venu spécialement, qui est aussi d'origine d'Azeffoun, mais qui ne connaissait pas Azeffoun. Waouh. Donc, dont les parents sont originaires, dont les parents sont originaires d'Azeffoun, effectivement. Elle a offert en fait un livre, Le Caroubier d'Azeffoun, La terre d'Azeffoun en commun, que j'ai écrit, à tous ses enfants, pour que c'est comme un patrimoine qu'on lègue un peu à ses enfants. Très bien. Ihi ttiɛad ass n ssebt 4 yunyu di 3001 rue Louvain Est, Montréal. Ur zegglet ara ass-agi, mačči d ayen ara teddmem, neɣ akka Muḥend? Tanemmirt a Racid. Akka. Aya, ṣaḥ. C'est un peu difficile ad isuli yiwen fi iseggasen-ayi nesɛedda akka d ayenni. Ur nufi ara amtiq bac ad naf iman-nneɣ. Voilà. Bac ad naf iman-nneɣ, xaṭer Lezzayer ayenni yeǧǧa ur teǧǧa ara, d'une certaine manière. Ur teǧǧa ara. Ṭṭlɛen isem-is iẓuran d ayenni, iẓuran n tmurt, u mazal ɣur-neɣ. Et arraw-nneɣ, la nouvelle génération, même s'ils sont canadiens, il faut qu'ils aient un peu de ce que nous avons ramené dans nos souliers, si je reprends une expression bien connue de quelqu'un. Donc, tamurt-nneɣ, dans sa variété qui est là, est extraordinaire. On voit très bien la richesse d'un pays, mais cette richesse, on a la chance de la montrer ici. Si on était à la montrer en Algérie, on aurait eu des susceptibilités de gens qui veulent nous donner une coloration ou une autre. Tu vois. Très bien. Ici, on est tous là, des frères et sœurs, et voilà. Attan ɣer Fazia, attan ɣer tama-inek. Fazia, acu d iḥulfan-inem? Atan tebda taggara n wass-agi. Aql-i ferḥeɣ aṭas ass-agi-nni, mais xaṭer leqdic-agi nexdem-it, on l'a fait vite. Xaṭer bon, le festival des arts de Montréal-Nord, fkan-aɣ-id ciṭuḥ amkan-agi-nni. Fkan-aɣ-t-id ur t-id-fkan ara zik. Alors que nous, nebda zik leqdic akk bac préparer tout ça, mais kul fkan-aɣ-t-id. Ur neɛlim ara bla nexdem akka, aql-i ferḥeɣ aṭas, awi-d usan lɣaci, seqsaɣ lɣaci, atan yeɛǧeb-asen aṭas lḥal. Nnan-d bɣan ad walin. Takemmist, ad twaliḍ amek ad tt-nkemmel. Incallah, tura ar zdat ad nexdem lḥaǧa meqqret ɣef annect-agi. Peut-être ça va durer plus d'une journée, une semaine, 14, là. Et incallah tura wagi-nni akka amek i t-id-yenna gma Krimo, nexdem-it ɣef warraw-nneɣ akken ad ẓren ansi d-kkan, u ad walin surtout la richesse n tmurt li nesɛa. Nesɛa aṭas leḥwayeǧ i nesɛa, nebɣa ad s-nemmel, et en même temps pourquoi pas les autres communautés, faire connaître notre patrimoine algérien. Wala telsiḍ taqendurt icawiyen, tergiyin? La la, takini tergiyin. Ay tergiyin. C'est la première fois waliɣ tatergit, lebsa itergiyen, entre Ah oui. Tameṭṭut-iw d tacawit. Voilà. Et c'est qui je suis, une femme du Sud. Très bien. On est de partout. Ah, la diversité. Toi qui aimes les anecdotes, pour te dire la richesse nesɛa tura. En 90, on a organisé une fête. J'ai pu avoir, contacter trois musiciens. Trois. Donc, on ne pourra pas tenir le petit orchestre qu'on avait. Là, on a des orchestres. Ah oui. Et ça, c'est 30 ans après, il y a une richesse qu'il faut maintenant faire avec, dans le sens l'utiliser, l'exploiter et l'exprimer. Jamais je ne t'oublierai, quel que soit mon triste sort. Algérie, mon beau pays, je t'aimerai jusqu'à la mort. Loin de toi, moi je vieillis. Rien ne m'empêche que je t'adore. Sur des sites ensoleillés, des montagnes, des décors. Jamais je ne t'oublierai, quel que soit mon triste sort. Jamais je ne t'oublierai, quel que soit mon triste sort. Algérie, mon beau pays, je t'aimerai jusqu'à la mort. C'est beaucoup. الدنيا تروح بالقطار، ثم نشال الحمار. تبو دغر الأخبار الأسماء، تبو دغر الأخبار الأسماء. تبو دغر الأخبار الأسماء. يكثر ذي الحرفان، C'est toujours un plaisir de venir et participer avec nos amis, surtout. J'aime toujours apporter du bonheur, comme on dit. Malgré que j'ai commencé avec une chanson qui est triste un peu, de Dda Slimane Azem, que j'adore et depuis mon jeune âge, je l'écoute. Mais je tiens toujours à apporter mon soutien et à chaque fois qu'on m'appelle, je réponds présent. Et c'est la moindre des choses que je peux faire avec la bonne ambiance et on a vu le beau, avec tout le beau exposé qui était ici. C'est toujours un honneur pour moi de participer. Merci Nassim. Merci beaucoup. Allez, un plaisir. Salut.